آؤ، آؤ۔ آ، زبردست، زبردست۔ شکیل چی چہ پس با؟ ہاں۔ ہاں، ہپتہ، ہشتہ۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ اے ہر گاڑی ات۔ جی۔ واجہ، اولی گپ اش ایں کہ منی پت ء گپتا کہ منی پت 200 سال عمر ء، نوں آ گپ ء 200 سال بی بچا، 50 سال بی وفات بوتا۔ جی۔ آج منی پت سک پیری ء مرتا نا۔ جی۔ آئی ہمیگا مئے کرا گوشتا کہ ابا آ روچی۔ کابل راج ما شما روگان ء اوچاتا۔ اے اوچات کشکیں۔ اے میتگ انت، بازار انت۔ ما شما نزیک رفتگان نوں اوچاتے۔ واسطے جوڑے، ڈالے، تب تو ہم واسطے ڈالے، جو ہے، ڈالے، ڈالے۔ ماتی چون جوڑ ئے، خیر وش ئے، تب خیر، خیریت ئے، ٹھیک ٹھاک ئے؟ شکر الحمدللہ۔ شکر، خیر اے۔ مارا ہیدا پونی جانی ما، ہاں۔ وتی لوگاں۔ ہاں۔ ما تو چم نہ حال نہ تو بڑا متونا۔ وتی وہ لوگا۔ وتی پون نہ لگتے ما۔ جائے لوگا بنندے۔ او، واسے گوات کسی، ماتے واسے۔ ماتے بچکونے اسکول جنکوئی؟ اے پوست جنکان گے، دیم ء بچکان۔ ہاں، اچھا، اچھا، دیم ء بچکانی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جوڑ ئے، خیر وش ئے، برابر ئے، سیٹ ئے؟ ٹھیک ٹھاک ئے۔ آؤ۔ تو بے بے پدا آپ چامر مملی۔ گوت نہ کن۔ تئی نام کئے رے سنگت؟ تئی نام؟ ہاں، تئی۔ مئی نام؟ ہاں۔ شکیل اے۔ شکیل؟ ہاں، شکیل اے۔ گڈ، گڈ، ہاں، گڈ۔ مئی نام شکیل اے میرے کو۔ تو انو پسانی واسا کاش تھا؟ ہاں، پسانی ہوا تھا، وہ کاش تھا، لالچ چیز پتا نہ ہو۔ ہاں، زبردست، تو زبردست۔ وقت کا میں سے مت دو نا، وقت کا تو کپ کال مت دو۔ کپ کپا رہ گئے؟ ہاں، کپ کپا رہ گئے، وقت من بچ کے تو کہاں۔ ہاں، زبردست، زبردست۔ من بچ کے دان من مار تو پتہ ہی کارے۔ مزان، مزان۔ یہ پیتا کلا چلو کی بیتا، جاگے بیتا۔ ہاں۔ ہم چیز تو کہاں۔ ترا دیر اے تو ہمیدائے؟ من بپ پنتر کاروبار کرنا۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ تو کما ہوا میرے کار آیا۔ تقریباً چچو سال بیدا کار آئے؟ بیدا میں نہیں، لک لمبا ہی بھی میں کار آیا۔ لمبا ہی بھی، یہ تو دیکھ رکھ کی کرا، کیا ہی کرا، لک لمبا۔ ہاں، لک لمبا۔ صحیح، صحیح۔ یہ ماں میرا کار آیا نا۔ ہاں، واہ۔ من پتہ ہی واتا، ان تعلق بد کی تتا ہوتا کو۔ بیگا پہ کارنگو۔ بیگا۔ آؤ، بیکو کارنگو، میں کئی دی نہ تو جاتا۔ تو کورے سر واترے؟ آؤ، من وات دک کپا۔ وات دک کپا۔ آؤ، من بدوتی، من کئی۔ زبردست، زبردست۔ ہاں، من جانا۔ تئی نام کئے؟ منی نام اے تکیل۔ شکیل نا؟ ہاں، تکیل منی نام اے۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ آؤ، بیکو تکیل۔ ہاں، تئی نام اے تکیل اے۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، گلیں راج۔ شکیل۔ تئی بچک گورا کی گونا سی۔ جا چلے تو، ملندر۔ اوڑے محمود اے وڑ کرے گا ہے۔ اے بات نہ بولے تو مت لے۔ ہاں؟ اے ما اوچات اتکگیں، ادا واجہ شیر و نا ادا وارینگانی۔ اے پسی شیراں؟ ایک گئے اودا؟ جی ہو۔ ہم، شمئے نیمگ بس آئی۔ بنا شیر گرے کارے۔ تو نورے کو؟ تو بیا۔ تو نا کم ور نا، نا نورے نا۔ تو روگا ئے؟ تو روگا ئے؟ تو بلئے مرو آؤ۔ اچھا، گل راج، اے محمود احمد ء ناہ آرتا۔ ما اے اوچاتا نشتگیں، ادا ما ناہ و شیر وریں۔ پدا اے بازار کمو شمارا پیش داریں۔ پدا اے بازار کمو آ اسکول ء رون چاراں۔ نام کئے؟ عبدالرشید سر۔ عبدالرشید ء پت ء نام؟ نور محمد۔ نور محمد؟ آؤ۔ گرامہ پیرک ء نام؟ کینگی دلمراد۔ آؤ۔ دلمراد رضائی، رضائی پدا کینگی، کینگی دلمراد۔ ہاں، ہمیں شما زبردست، یاد۔ زبردست۔ اچھا، تو منا بگوش کہ تئی بازار ء اوچات چی واسطہ گوشاں؟ اوچات وجہ شی بارا گوشنتی کہ ادا آپ ہی بوتا، آپ نہ بوتا۔ وقت زمانہ شی ہوتا آتکا بوتا، ادا بوتا، ہر دو پریاتی چی کتا، ہمے جگہ قدرتاں آپ بوتا۔ تو ہمے واسطہ اے جاگہ نام ہوتا ہوت چات۔ اچھا۔ ہوت چات ہمے بارا گوشت۔ یعنی ہوت اتکا۔ اتکا ہمدا ہوت چات۔ ہاں۔ بھائی بارہ چی ہوتا نیکی مردمی کو، اے بارہ چی اللہ آپ ظاہر کرتا۔ اچھا، تو منا اے بگوش کہ اوچات توکا آ ٹیم با کہ مردم اتکگاں نشتگاں، ہاں۔ اے بنیادا ہمے ٹکے سرے بوتگاں، ہمے ڈگاریں سرے مردم بوتگاں یا کہ دگہ دمگے بوتگاں اتکگاں نشتگاں؟ بلے، جی، واجہ اولی گپ اشیں کہ منی پتے گپتا کہ منی پت 200 سال عمر، سال، نو آ گپا 200 سال بھی بچا، 5 سال بھی وفات بوتا۔ جی۔ آج منی پت تو سک پیری مرتا نا۔ جی۔ آئی ہمے گا میں کرا گوشتا کہ ابا آ روچی میں پدا پتا گوشتا۔ اچھا، ہاں، پدا دگہ 200 سال گپ ہے نا۔ بالکل، بالکل، جی۔ گوشتا کہ میں بنیاد ادے نہ بوتا، میں بنیاد بوتا، بارے آران ہے، اللہ بوتا ہما علاقہ بوتگاں۔ ہاں۔ اے قوم بیتا، پت و پیرکی قوم بیتا، باراندئی، باراندئی میگال۔ میگال۔ مئے پت و پیرکی خاندان ہے۔ جی۔ صحیح۔ خدا کہ اے جاگہ گو بیتا، گورا سجے اے علاقہ درو کلنڈی و چیزاں ما گندگا، چیزا کہ کلنڈی کلاتا بوتا۔ بلوچی مچی۔ ہاں، مچی نا، صحیح، صحیح۔ اے گورانی بوتا۔ ہاں۔ اور نو مئے پیرکو اللہ بوتا، اودا چے وڑو کائی اتکو اے ملکا نشتگاں، ہاں۔ نو اے گور داشی درد کرا۔ ہاں۔ درد کرا بات کیشی کہ بیا برو اصلا بیتگو دشت، توری، دشت ہستی با وجدی بلے مردم بیتگو مئے پیدا پیرو۔ صحیح۔ والو مغلو کلاتے علاقہ اے مئے پیرو دل مراد بیتے واجہ ہے۔ صحیح۔ اے کاودا کہ انو نشتگاں اے کوڈان ہے۔ ہاں۔ بلے بدر اکرم ہے پلانی گمانی۔ ہاں۔ باقی آہی نیا اے دے مردم نا۔ مئے پیرو کہ دل مراد بیتے دے۔ تاریخی گپے رندا کہ بے بیت کم سرے نزورتے۔ دان لوگا من پتا گپ کو کہ بے اگا چیزی دیر پشکتو اشتو کر رہے، تو ایشوار جوابا برو ہے۔ ما نزورتے بوتگے۔ باقی شکے نیما اودا چی بات بچاتا تائیدا دو مثال ہے۔ نیوارا بر تو روئے، روڈے چیزی، نو ما چودا چی، ڈاکٹر تے آتکے رو اوچاتا۔ اوچاتا ہم مارا۔ شما مین وجہ چی ہے کہ شما یعنی دشت اے دمگے بوتگے، شما پدا شتے اوچاتا؟ اوچاتا بھائی وجہ کہ ابھی روڈے آپ بترے وقت زمانگا دا گاڑیوں کی چیزوں کی ہمے بارا چی میں، ہاں۔ پتا گشتا با چودا چی درد کو داشتا کہ اودا گاڑی نہ رو، ہاں۔ راشتے نہ رو۔ ہاں۔ نو ہمے زمانگا چی سے منی ہوش چی تاری۔ ہاں۔ وقت کا شامدا ملک میرا، اے میں ملک رو بہادری ملک میں ملکت دا۔ عام ملکت، ابھی تو پیر کی بچا کہ آٹی با کہت کا اللہ پتا بلے عام ملکت داشتے۔ آو، دا کور زمین، ہاں۔ دا وجدی بل ہے، دا یا تو میں ملکت، اے میں رندا بہادر تو۔ جی۔ بلے باقی شکے اے اوچات کہ اوچاتے انو ما نشتگی۔ اے درستی مثال اے مردم نہ۔ یکی مثال کولوائی بیتا اتکا ابدا نشتا سانگی دورتا۔ ہاں۔ یکی نیوارے آ سری بیتا اتکا سانگی دورتا۔ ہاں۔ یکی مثال دگہ علاقہ یہ بیتا شہر ہے، خیال تو جہمنے دے مردم اوچاتے نا، اے درست نہ۔ بلے۔ مئے پیر نہ چیا دے۔ مئے پیر کہ دشتا چکے چکتا، ادا اتکا پورے پورے زمین دورتا دا دشتا چارتا برو۔ دا نیوارا بکپی، دا شو دشتے اد چارت بگی، مئے پیر کو مئے پیرکان و اے کہودا، ہاں، زرتگئے کہودا، سال محمد ءِ پیرکا پدا موسی۔ جاگہ پہ پھنو دیگو۔ پدا اے نو اوچاتے زمین زرتگا، نو لڈتگو اتکا مدد۔ او، والسلام، مے بسا دے مردم لڑ۔ او۔ صحیح، اے بازار کہ بوتا، کوہنیں بازار، تقریباً اے بازار چنچو سال ایں؟ اے بازار بیگا ادا اتکا 43 سال نے، او۔ باقی جھلا، آ وقت ڈگارانی توکا؟ ڈگارانی توکا وقتا بوتا۔ اودا چہ پدا لڈتا اتکا بردا، اے جاگہ اتکا 42 سال۔ اچھا، آ ٹیم ءَ تئی کہ ہما ڈگاریں تہا لوگ بوتگاں، تقریباً آ چنچو لوگ بوتگاں؟ آ، تقریباً باز بوتگاں، 20 لوگ۔ دا اے دستا، دا آ دستا بازار اے، ادا نو تا ادا بازاری بوتا، بالکل 20 لوگ گیشتر بوتگاں۔ اچھا، انو تقریباً چنچو لوگ باں اے؟ انو تقریباً 180 وڑ باجا لگائے واجہ، 180۔ 180، ہاں۔ ہاں۔ صحیح۔ آ ٹیم ءَ کہ 20 لوگ بوتگاں، آ ٹکے سرا ڈگارانی تہا۔ آؤ۔ آہاں وتی کار ہمک مردماں روزگار کتا، آ ڈگارانی سرا کار کتا یا کہ گوکاں، پساں، ہمیشہ سرا گوکے با کتا، پسوکے با کتا، وارتا لاتا، ہمسار پٹی سرا اور بوتا۔ ظاہر ہے کہ آہاں گزارا کتا۔ انو کہ ملکا کشت، چیوشی میں پاس کابا، دانگار۔ پاس کابا، اوشی کام۔ آٹے با کہ ڈگار کی کتا گلہ یا، وجہ کہ گلہ، گلہ بوتا۔ سورو یے کشتا، سورو، سورو بوتا، چا آٹے ورسو وارے لے۔ ہاں۔ ان من لوشا پسان دیو نہیں، بل پسانی وڑا۔ صحیح، صحیح۔ تو اے ٹکے سر اسکول کدگی نہیں، تقریباً چچو بی سر ٹائم بے؟ اے اسکول تقریباً اشیا اندازہ ہمشے، اشیا 20 سال بی۔ 20 سال؟ آ ڈگاریں تہا بوتا، آ ٹائم اسکول نہ بوتا نا؟ کہوری بوتا۔ باشتے دادری بوتا، کہوری بوتا۔ کہوری سرا وانت کے؟ ہاں، تو وانتا کوئی نہ؟ وات وات با، دا پہلی دا وانتا آٹی با۔ ہاں، اچھا، اچھا، صحیح، صحیح۔ تو منا اے بگوش کہ تئی بازار ءِ توکا نادراہ جاہ ہست نیستیں؟ نادراہ جاہ؟ چے واجہ؟ اسپتال۔ اسپتال پہ بازار ءَ چورا وتی ذاتی ءَ پر آ وڑے نہیں۔ کلینک آیانی شما، آؤ، یکی؟ کلینک ءَ وہ یکی وتی بازار ذاتی ہے۔ نادراہ بی بی شما کلینک ءَ مدہ برے، آؤ، اوچات، آؤ، اوچات توکا نا؟ درچکو آ بلے مئے بازار دے، درچکو آ دیم ترا۔ ہاں، درچکو آؤ، ہستی، صحیح۔ ٹانکی میں کمر۔ ما دار۔ مزانے نہیں۔ ہاں، بھائی، نہیں گا نہیں۔ صحیح، صحیح۔ شمے گپت و گیرا شمے لوگے مردم یا کہ تئی ٹکے بازار مردم گپت و گیرا کجا روتیں؟ درچکو۔ درچکو ءَ رواں؟ ہاں، درچکو۔ درچکو تا اوچات تقریباً سیکل سر چنچو منٹ راہ ایں؟ 5 منٹ راہ ایں۔ 5 منٹ ہے؟ ہاں، نزدیکی، نزدیکی بازار ہے۔ صحیح، صحیح۔ اب اس ٹانکی دائرے میں بازار ہے۔ ہاں، نزدیکی۔ صحیح، ہاں، صحیح، صحیح۔ پاد آ رہی ہے، دیو گٹے بھی موٹر سائیکل ہے۔ اچھا، اوچات تربت شہر ایشی کرایہ چیچکیں؟ ما گرگا یاد آ، راہ واگے 2000۔ پشت نہ دے نہیں؟ پشت نہ، پشت پیسے دے۔ پشت پیسے دیمے؟ دیمے راہ، پشت دے راہ واگے 1000، دیمے 2000۔ مردم زیادہ پشتا ننداں، ہاں، غریبی زیادہ مردم اگہ پشتا۔ دیما ننداں۔ مردم بتا دی، مردم بری سے یا بری چار۔ ایگڑا نقصان، نقصان ہے، بلے بالو چوب کدے کار نہیں۔ ہاں۔ مجبور ہے مردم۔ تو یہ اوچاتے یک گاڑی؟ یہ تربت اوچاتے شہر وا؟ تقریباً دو منے، دو دگہ چار گاڑیاں۔ ڈبل ڈوری کو بے بازار ہے۔ من جندے اوچاتے۔ اوچاتے یعنی چار گاڑیاں۔ چار کی چوکا بھی بولے، جدید رب بتانا دوست کرا نا۔ جی آؤ۔ یا کہ بڑا ہوتا رہا۔ ہاں، یعنی چار گاڑیاں صبح دکا ہاں پدا۔ شپر۔ شما ادا چی واپس چی ٹیم بے؟ 2 بجہ ودار کائے۔ دو تربت چی پدا واپس؟ ادار کائے پدا۔ 2 بجہ؟ آؤ تو مگرب تقریباً 5 بجہ، 6 بجہ، 7 بجہ رسے۔ ہاں۔ مردمی گور بے، کران بے، راہ والی راہ تو دیتا۔ صحیح، راہ صحیح۔ دے گا تو وگن دے۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ شمے ای اوچاتے ٹکے سرے ہاپ ورگ واسطہ چونیں؟ آپ ورگ بی بلے دا سو خاص نہیں۔ خاص آپ نہیں۔ آپ جند بلے آس۔ ہاں۔ شکرے کہ آپ آس۔ زک چو سک وش نہیں، اسی تو وارتا۔ سک وش نہیں، درچکو آپ سک وش میرا چلو آدمی۔ ہاں، ہاں، وہ صحیح۔ میرا ہے۔ صحیح، صحیح۔ تقریباً چی چو پٹا شما ای اے مردمی آپ باجاتا آٹے با ہفتہ سرا۔ ہفتہ سرا؟ آؤ۔ و پٹا کپی تقریباً ہما 80 ء، 70 و 80، ہما 80 ء تو بجنے پٹا۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ پدا آپ بلے لہن۔ آپ دا شکری اللہ ہے، کمو سک وش نہیں، بلے دا آپ جند چمگ است، شکری اللہ است۔ صحیح، صحیح۔ تئی ٹکے سر چوشیں مردم ہستی کہ در ملک کارا ہاں؟ درو کارا ڈنا ہاں۔ تقریباً باز ہاں؟ با، با۔ گیشتری مردم من تئی بلے۔ تئی گیشتری مردم تئی ٹکے سرا نو چہ کارا ہاں؟ نو اے، اللہ شکر ہے، شاہ پتا تعلیم تو گیشتر نوکری ہمیں کے۔ ہاں، گیشتر زبردست، نوکری، زبردست۔ زبردست۔ پرچہ کہ کار، وتی بنے بچکو جندے، کم وقت کی لیو دائیں۔ ہاں۔ یہ گیشتر وقت، دیکھے بنے درست کی چوک کے گیشتر وقت، بیسی، دیکھے کے وقت کے شما بہتر ہے۔ ہاں۔ داد باش راد لیڈ باش ترے۔ ہاں۔ ہر یہ کے کو وارگا درو بدا۔ شکر اللہ، ہمیں کہ مطلب ہے کہ پاچے مثال ہے، یہ نوکری سرکار ہے۔ یعنی زیادہ تئی بازار کجا رہا وانگا؟ مثال ہے، پنچ، شش پاس کو، پاچا حاجی پاس آ۔ کو، درس کو رو، داشتا درس کو رو۔ اشتر آؤ۔ درس کو، درس کو چی پاد بلنے بڑا، گورا؟ بڑا تربت ہے۔ اشتا چی پاد بلنے گورا نہ روا؟ نہ رو تربت کا نا۔ پد تربت شہر کا، ہاں۔ کیا رہا ہوں؟ ہاں، صحیح، صحیح۔ شکر اللہ ہے۔ زالبولن اسکول نہیں استیں، درس کو۔ بلے، بلے، بے وہ کرافتی ہے۔ بلے، ابھی پانچ چھ۔ پانچ چھ، ہاں۔ ہاں، پانچ چھ، پانچ۔ زالبولن بھی پانچ چھ، بچکون بھی پانچ، ہاں، چھ۔ پانچ چھ۔ صحیح، چچو صحیح۔ ماں کے اسکول میں۔ بے اسکول باشد ہوا۔ ہاں، باجی۔ باجی آپ کی۔ ہمارا نندو کا مجھے ہاں، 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 بازار ہے۔ کہ دگہ جگہ نہ نندا نا۔ جگہ کہ دگہ جاگہ نہ نندی ہے نا۔ ہاں، نہ نندی۔ رات دمانا روتے۔ تو تے داتی دولو ہلکا پالوے، تو تے داتی دولو ہلکا پالوے، تانگانی تاگ و تلگوا پالوے، تو تے داتی دولو ہلکا پالوے، تانگانی تاگ و تلگوا پالوے۔ تئی مداد دے گوال ملتی انی منگلیکا دل کنے تا پالوے، تانگانی تاگ و تلگوا پالوے، منگلیکا دل کنے تا پالوے، تانگانی تاگ و تلگوا پالوے، تو تے داتی دولو ہلکا پالوے، تانگانی تاگ و تلگوا پالوے۔ سلام، زندہ باد، شکیل زندہ باد۔